Senki Creative Vlogs. Tura ngam ngam sira de. Nidera, kaluang maliu tu wi-e, kachiu sana. Pi hai dung bo rai ne. Wi mi dung de sia. Hai mi dung pi de rai ke. Kaluang maliu tu kalung dung na. Kaluang maliu tu wi-e, kachiu lam sa. So, so na ni de rai ma, den so. Yo. I ting hao din na ya. Kong til bam mo de de, wan bam ma ni chiu. Ina dinkhai graph sai, kaluang maliu na, kaluang maliu tu lu da, anao nai lu na wi-e, chiu lam dinkhai ne. Kaluang maliu tu anao nai lu na wi-e, palamra. Ai akhang sai-e, akhang wi-e, kaluang maliu ra si bam we. Siro na makjiu, ai wa kamsi-e, kamsi makge, ni ting-e, pang-e, pachang na si bam we, sina. Anao thiu, anao thiu wang ting-e, hai na, kalu ka na thiu we, chiu si-e. Chiudi sang maliu tu lu sai. Akhang wi bara kumme, maksai kale wi bara kumme, wa kamsi bam ra kumme. Chiujiu lu, anao thiu wang ting-e, ai wa gu kamsi maniu ting-e, paklan niu sui-e, chiu maksai atu, pahang lam khai niu sui-e, sina, i, alu kahu maning ra, kaluang maliu kalu, sina, anao nai lu, sina, wi thiu-e, chiu dinkhai ni wa, thank you. Mai ki, aki gan so mai ki gan tiu wi bo-e. Chami gan tiu ye, ti tiu zu, zu mi sa chami ba tamu rabo-e. Siniu, mai ki gan ra, mai ki gan sang jing bo-e. Hai ga ngao zu, zu kuang sara tadang ga, de lo pazam hong lu palan na siniu, pagaki habo-e, siniu, wi-e, mai ki sang maliu du lubo siniu wi-e, ti din ye, population increase si rabo-e. Aram ga ra, youth mai chamai khang kariu bam sai, iniu khangkhat lum sai khangkhat pa mane, ti di, i youth mai khat thiu lu, mai ki liu du lu wang sai, khangkhat du pui wang san bo-e. Ya. Kilometer lu bo ye, sira, ai nan mcha, ai ka sui bo, khat bo ne. Lamra, chintu bo ting se, chintu bo khat bo ne, ai ki. Ini sambil tu, sa sambil tu, chintu bo. Katam lamra tu, chintu, hamra na, na, ya, kilometer. Sai, sakhuang thiu bo, agu, zaje sim nugang. Suangga khatdi, dinloi mi nu, mao dinloi mo mi si nu, kinam nu ka suangga. Dinloi mi nu, maisang dinloi maliu mi tu nu. Lubo hai wi-e, dibo, ini point na din to kane. Maisang maidu liubo haise, maisang maidu liubo haise wi-e, chiubo ra. Imphal lam, Tamenglong lam, Dimapur lam, maksai, Tamai ga, ai le tadlujiu, binlujiu, mariu sari binai, anao kiga wang tei tiu khairabo-e. Ai wang adi aram menta lamna, ai wang ji khairabo-e. Siga suna, sangam di maran ne. Khatdi kaluang adu, aliu manu kangra, padi param e dijiu, tien wani sima, tiu ga sa wani sima, pani hai sujiu, lung di bamme. Siga suna aliu di ga haise, akiliang mana di aliu li riga bambo. Government na di kalei kai nam chulo, sang nam chulo, khatdi samai na kengbo haise development ne tu sa sida aliu ra, maisang maliu tu ku wangbo-e. Thank you de. Liu lu se de. Ui, liu lu ni lu kai ha kai ni sa. Ui, sang ki nok wang ra. Taliu nao sa, aliu nao wi bra we. Hai sa, mai sa. Lu dine. Mai sang ga di, nao, apo ki me, ke ki we. Ki we. Te, aliu le tapa, aliu le tapa, chu kara, ki ha, gu lu ma we, lu aliu. Lu mai ka le, le, le. Chamai kengsan bam-e chiu-e. Paliu niu chamai hapabo-e. Palamra paliu neng di aram kilang khangkhat khangkhat bambo-e. Paliu niu maisang kadu wang sa chiujiu. Paliu nao chiu param masa maisang mi tanbo-e. Paliu tu-e. Kaluang niu wibo-e. Kaya. Alunlung si-e. Alunlung i si-e. Agu kamsi, kalu din ne, agu kamsi, kamsi mabo, kuisa pra thang si-e, idi si-e. Thang ya, alu ang ja, ngajang, chakin si ja, sabon ring ting ga, kakhalu sun si, katiau ja, ngajang ting ga, ai sa, mai ki la ne, din sai, to. Hai madu, ni lung siam siam la din le. Din ni mura. Ira aram kiluang ga, aram liu ra made liu pui mum liang e. Ngaowi, chiudi iniu aram liu tu hina se. Majang makbo, maksai lu makjiu di gan lo, chiusai aram liu tu hina se ra, atanpui kum mibo. Atanpui leng lukhai kam mibo jeng sune ira. Paliu niatu, si maleng lukhai bam rabo-e, maksai, saikri maleng lukhai bam rabo-e, si jeng su, aram liu tu lu makge, aram liu tu lu makbo-e. Maisang liu tu lubo wi-e, chiubo ai, lungsuiga kam maning bora, number one point sai. Mai tu lu wang matingga, mai sang mai tu lu sai, sanglam gu idea kawibo, aram gu society leng di, akikhun leng di, maksai, good neighbors mai, kihang kiri mai leng di, wi surabo-e, chiubo gu idea khat, iniu lu, maning si lu wangbo-e. Number two sai, param mai gu idea kawibo di, aram leng di, daolu si iniu tan leng matingga, paliu tu copy kam lu krabo di bam surabo-e, siga suniu. Paliu tu di apao amai, aki, aram maidung ra. Ki agu neighbors maidung hina sai aliu lungsi bamme agu kachariu di paliu pon kha bambo-e, i di paliu gu kachariu pon kha bambo-e. Chiudi ra, maisang liu tu lu wang ta sai, agu circle of friends chiu ma, agu friend, akamai, maksai agu relatives expand thiubo-e. Sigasu maisang liu tu lu haise wi-e. Asai kariu maidung di. Maisang di mi tara leng kamlo. Naliu mi gai miu khai la sa aram mai mibo, naliu mi gai miu sa. Wajila tu na sandal la mi gai ta sa, i sandal la kiu tingga, atanpui, aram liu, mi gai ma i sa sa. Haga sa aram liu mi gai bam-e. Haga se, atanpui mi gai bam-e, maksai aram liu tu, asai liu piu niu lubo-e, aram liu, aram piu niu lubo-e chiu tingga. I di sun wi siga sa. Mailujiu atorona introduce ga pi, oh, sikhao ki mai ma, sikhao ki mai ma, chiujiu tudi, mainiu, masian mi sura we siniu, haiga paliu, dingbam sura, paliu, wi, aram ni tu lu mibojiu, paning dingbam de, di se de kai. Khongsi zong bo suggest. Ini tingkai rasai, Kiluang niu tu kalubo ri kihen lo khat tahai ji tingkai. Paliu ni dingbam, why 100% wrong? Alo sai, Kiluang ga, chun sang ra, chun hai lung ra se, sang liu chun tam sin mo, Kiluang kam ra ku. Sang liu hai se, idea ku mo, tam sin mo, ale tu. Daihe chiubo, liu kina du subo. Aliu samra piu sumra kum. Chiujiu sang liu gu sa makha. Pamia mania, pariang pui di si mara. Te si mara. Rin pa kap suan kina si mara. Te pa kina si mara. Kulo. Kam ti chiu lu mamlo. Chiu leng danger. Chiu sanda. Kaliang arui haise expand thiu-e. Kaliang arui haise kamaha keng bambo-e. Sang ni tu luang la. Ram tu tu ni kam. Example kha ga. Sigrang di wanglo. Sigrang di wanglo. Di kya ma sa ba ni sa bro. Aliu musu si kya ni kam tu sa kam. Ya lu kam ha kam. Sise. Sa ba kha le. Wai sum di kam ne. Kiu san da. Sang ni tu kulu hai se. Wi le da ni kulu ni tu e. Di kan da, Kiluang ni, kakhan lungsu si, Kiluang na, agi nai a, wai, palam si, jeng sa liu. Kiluang ni tu, wi e, tu lu me, lung di ga liu. Su sam ha ki de, Kiluang ni, sam liu, wang sai ga. Kiluang sa ba, para, para, leng, wai, lung di ga so. Hai kum lung su nai se, akhang tu, liu ram ta lo, ram theng se, Kiluang ba lu ne, su di ga. Thank you. Aliu maisang lu ku guang sa ram kiluang hai pon a gim nai mi oi ti lu khai ye. Ram ga marketing ta guang ga ram ga dokan ga spot lu lu kada sang ra Imphal ta lu wang kada wang pos ni ujiang la boi. Number one ga. Two ga sina maisang lu ku guang se de gu wi lo this right. Nam khat nai nam khat gu relationship pi mana khai bo. Khatdi, dana masuang ga, ram kiluang ga ra communication, education gu problem keng mani wat poi ra poi na wi bi mine. Si suang na dana aliu kumbo communication gu am kha suang ga anao ga dam ja si ja. Ti ra mine. Si ma suang dam ja si dan dan dana poi na develop si bi bo. Poi na education lam ga bi di, communication lam ga bi di wi bi ma ta phui le ja kada wang tingga kiluang poi na gim nai sune te kuang nai cham ja gim nai bamme. Modi number three point na Modi niu, koi Prime Minister, India gu Prime Minister de kamjiu foreigner kadi do, tadroniu jiu, paniu India niu relationship na raleng, paniu taliu se haijiu ga foreigner koi country khangna, aliu relationship, India gu relationship te wi mine. Sibo nai chamjiu koi, aram piluang kadi, tamtambo nam tamtam gasu, aliu mai kasiam ma wajiu ga maipui mai keng wang turang tingga, koira nam keng kha aliu, dikira ma nai, relationship wi mi de keng bamme. Haisi ronna nge dinkhai niu thank you e. Haibo kidi tuhoi aliu. Aliu khuga hai samdi kalu mahi se wa kasi mai maliang le, nathim dora kidi. Paliu gu mania si katam ngam la kidi ke makhai. Kidi, aliu hai lockdown na lung kalu kalu ra. Aliu gura kidi haise katam mai to, ang de khai gura kidi.